Hoy, yasa msa malu ka anu nami, manu ka kndusan. Kndusan sa. Musa malu knlngan su sa wa. Saw kiya. Dma uxay malu ya, ni ka saw dhan musa. Ni dhan ku kicu ta qmpah, asi ta qmpah tanan ku. Aka biyax ta naq qmpah uri. Kami. Ana su naq ka dhan uri, asi ka ita kmbiyax qmpah. Ini su naq qmpah o, ka naq miyah uri uqun. Murux han, 獨生子。 Murux balay ami. Ungat ka laqi, laqi niya balay. Piya ka laqi su? Spat laqi su? Iya han laqi mu han ni, wada meydang ka daha da. Ni, tru ka ga hida. Tru ka hida. Laqi su uspat da, kana laqi su uspat na. Laqi snaw tru. Rima han. Rima. Daha ka wada meydang da. Naruq han. Naruq. Niqan so shulis, ndaan mu suxal laqi siida ga? Manu sbiyaw yaku, malu, msa ku hay sayu, niqan malu bi ya ami sbiyaw tonse nami naq sbiyaw ga, yugi nami kiciyah o kman ga. Kman toyu. Yugi nami naq ciya mi, muyas mi, musa nami smput laqi snaw ya. Yugi nami mi, musa qmaya ka laqi snaw, sputun nami. Ini nami baka smput, so mpahu nami. Ya malu tan yugi namu wa. Iya ha, mi namu sputun namu kana ya msun. Ni mi yugi nami. Maka nami muyas uri. Hbaraw nami ha son toki. Ungat kana da tonse mu. Na malu bi ki han. Mkan mi bala yugi uri mi, mkan lamu naq ddaun nami. Malu bi ki han sbiyaw. Mttuhuy bi uri. Ini nami hungka, ini nami sapapala ka. Ttuhuy nami kiciya. Gbiyan do, sami nami hay musa pplawa da. Sa mi yugi. Sa mi mhmut yugi ngangut ciciq ko. Ini nami mimah sinaw ni. Mimah sinaw. Mimah sinaw. Niqan dengki da kiya? Nasu ho. Ya bi niqan do. Ya bi niqan da dengki. Niqan dengki da? Ya bi niqan da. Maka musa nami mhmut yugi ngangut ha. Uxay so ni kiya han lu suxal han. Uxay so ni kiya han. Slaq kiya han suxal. Sbiyaw yaku anu kmnga ku kingal kisi ma. Ima da, Taba ga ni ga. Taba. Miyah mhraw yaku. Yaku ka kuxul niya. Manu si yaku do, tgutu nami muyas sapah mu hiya, sapah naqah uri sapah papa mu. Naqah so bi sapah, ciway naqah ga. Sapah tama mu ga. Tgutu nami muyas. So ini mi mimah sinaw. Ungat sinaw kiya son toki toyo han. Muyas nami naq kiya mi, muyas nami. Manu bi ka tama, Taba mi, Telu mi. Hbaraw laqi snaw miyah. Imo mas klung klung langu ni sa ku. Manu si yaku, musa ku mangal ni ka hami ki ka daqut ta manu puniq manu kiya. Daqut ta puniq. Snalu tama mu naq uri kiya. Musa daqut kiya kiya. Nupun na kiya, ngalun ta bagah ga. Kiya ni. Manu si yaku, ita bi ma ku niya plalay ni sa ku han. Ga miyah, sun kuxul niya ku Taba ga toyo. Kuxul ku niya. Yaku ini ku skuxul nami. Ya yu san ta mita haya ga. Isu tinsiya balay ya isu, sa ku han. Waha mu da. Waha mu ka sapah da han. Asi mu sa smput ni. Tahu doriq Taba ni da. Tahu bangah ki ga? Ini, ungat puniq ya. Itu da. Asi mu skid ki doriq ni. Manu si yaku do, manu si yaku musa ku 派出所 da. Taba. Sa ku su, sunan ni 派出所 do. Sunan 派出所 da han. Ima. Uxay 派出所 do, musa nami kundeng da. Inu? 派出所 hiya da, muhamun ya. Uxay ki musa na ku yaku da ki, musa nami kundeng da. Hbaraw nami da musa kundeng. Kundeng? Musa nami kundeng. 運動喔？ Mnsa mi 運動 ya da ga. Uxay ta na lwanun mi 派出所. 派出所 bi na sa ku. Na ku miyah sa ka 警察. Nga sa, ima cinapian ni, msa 運動 ya disa. Haw sa mi biko sa usina mi 運動 yo. Haw la haw na usa disa. Manu si yaku disa msa bi naro sa mu mido. Sa mu do ya haw. Msa tinsiya balay yaku isu sun. Naq sa misu smbut doriq mi. Msa. Tau coy ho da mi han. Iwa mu da ngalun niya. Ya bi suqi pahung ka isu msa. Ya bi. Ya bi. Pahung ku naq uri. Ya bi tucing ta hangan kiya. Manu ka? Hangan niya. Tucin wan itu. Ya, ya. Anu sa bi toyo. Haw, kiya ha, msa bi shulis. Babaw da wa. Babaw da hami. Musa ku smtrung di Piyut ta sang. Skuxun bi ku ta bi sbiyaw. Naqah sa mi musa mu ruwan sapah musa mu. Ini asi sbut malu sang. Kiya ini hay mita ka laqi qrijin su mu. Mpahang ku naq uri. Isu smtrung kita ku puniq ga. Iya tahu dowriq na ini. Mu sa paicuso di sang, sa paicuso. Kndadax ngatan. Kiya do. Kundax Iwan mu da. Kiya ba Iwan mu da qrijin su. Mhulis ku naq yaku ga. Mhulis su da. Mhulis ku naq, ma Iwan ta da, malu hami, anta tlukun dowriq na sa ku. Ni su kuxun ke. Ni kiya kuxun ku bi mami. Sbiyaw hang. Smhulis balay sbiyaw. Uka sa bi ndaan ta sbiyaw hang. Uxay ta naq smayu mngaw ida. Qo mngawa psaan ta hini. 會做記錄。 Yaku sbiyaw ya skuxun ku bi uyas. Msangay kana da, uyas kiya, musa nami sekatay, kiya ga mi sekatay kyokay, coro hang. Mqaras malu balay musa nami sekatay uyas sbiyaw ga. Sekatay. Musa nami sekatay kyokay ga, musa yugi, iko pulo saya ga. Musa nami yugi uri. Sbiyaw ga yugi. Sbiyaw ga. Ana manu ka yoji ma ku ini ku bsiyaq balay nami naq sapah. Suci sa ku da, msa ku snaw da. Uxay ka saw toyu ni, uxay ndaan nami hiya. Saw yaku wana mniq sapah. Ini ku tuhuy, tama bubu mtuhuy ku ulung sbiyaw. Yaku ga kika ini ku hay skuxun saw hay usa hay sa mkksa ga. Tminun su isu han? Ini ku tinun yaku. Tminun ka sisi hami hang, ta kocon ka yaku. Ta kocon ku sa baga ga. Tminun sa hami pongpong hang. Niqan ku pongpong ga, ini ku skuxun dmuuy ga. Cwamung ku tminun kocon na. O kocon na. Yaku kiya ku malu balay. O kocon ga. Smalu ana manu sa hana ga. Kocon na. So, sngkawas han? Sngkawas. Sngkawas han? O so sngkawas miyah nami hini hami sndurai han. Sngkawas han? Sngkawas. Klaun mu hnu hami su nsa sluhay hnu, manu da, smapuh kiya. Manu kiya smapuh sa bi bgihur. Bgihur hang. Kiya smapuh bgihur kiya. Uxay smapuh seejiq ga. Uxay smapuh. Smapuh bgihur. Kan ta hnu utux do, spuhun ta do ungat da, malu da narux daha. Saw kiya. Ga smuda ni na sayang? Miyah naq seejiq spuhun mu, ini ku hay duuy da, mnarux ku naq yaku da ni, ini ku hay duuy da. Saw miyah naq sapah mu ga. Sgalu mu naq do, sgalu mu naq ka spuhun mu ni, mnarux ku naq, ini ku uri mduuy da. Mduuy mnarux ku di, kina ini na kmalu. Asi ka ini knarux ka hi. Asi ka ini knarux. Punu sepen u kiya. Punu sepen u ini qmut hang. Ini qmut u kiya, mnarux su da, mnarux ka yaku ga. Ni oyo spuhun sa ni uxay su kmalu. Saw kiya. Asi ka qmita lnglungan ni ya hnu msa sluhay saw smapuh bgihur niya. Uxay ta musa smapuh sapah daha mi. Miyah naq mi yaku. Mi mnarux ku sa. Kiya, kiya kana mi, ana musa ising sa. Ini kmalu sa, mkan cutung yaw, ini kmalu sa. Pbetaq sa, ini kmalu sa te. Ta mesi cika smapuh han suwa. Uxay sa hbaraw uri. Spuhun mu do malu da. Malu da. Uxay, Iming mu suni hnu ga 就是 so ya musa smluhay so smapuh bgihur ni. Apay hami saya ku. O, Apay ka tmsa so. Smapuh bgihur ga. Hiya tmsa, uxay. Kanghaw mnarux mniq ku ya, saning ku mniq congko iya ya. Isu. Mnarux cami laqi Mahung. Mi yaku alang hang psapuh ka risaw mu gaga. Mi, mnga ka Apay ya hami hang. Piyut si sluhay naq cika ta bi na Piyut. Sa mu mlawa ka jiyax uri hami ta hiya, iya ni urusay da. Sa ta mlawa ka urusay daha uri hami hang. Mahun suwa msa mlawa yaku ka jiyax suwa. Balay ka uri hami. Mi msa ku mlawa hiya, kiya hami. Spuhun na do malu hami, honcing mu ga, laqi mu ga. Ni asi naq sluhay ta bi na Piyut, ita suni usa Iming, ita suni iya mlawa, yaku sa, usa isu naq usa. Uri kantang uri sluhay ni bsiyaq ku ni uri. Duma so, yaku sbiyaw so Apay o, dyanin ku sa wa. Ini ku angal sa sayang sa. O, ini angal sa sayang sa. Dyanin ku sa Apay ya. Yaku do dyang koye balay. Majime ku naq sluhay hami. Dyang koye ku do mangal ku da. Ta bi qmita naq lnglungan. Uxay, lnglungan mi yaku, lnglungan mi yaku malu lnglungan. Saw ni mangal nu sa mi, asi qmita naq sa lnglungan ta, malu lnglungan su mi, miyah naq sa kiya ga. O, mpahung su mi, mkla su cihu seejiq sa lnglungan. Ini hay sqapah sa. O, ini hay sqapah sa. Naqah hay situ ka seejiq ini sqapah sa. So yaku, niko ni yaku ami, niko hamu tusan sejiq kui. Niko hamu saw namu, nga yoji sejiq saya ga. Niko mu panso yoji sejiq kami yaku. Mike ka, taga isu apa isu, taga isu naq dyanin isu. Dyanin ku se, sluhay se. Ya naq ka sejiq ni ga? Oh, kani ma toyo, ya nani ma. Oh. So kiya sa. Yaku o dyang koye balay yo. Oh. Musa ku iya ni sum ka patas sami. Wada wa ni, wada kensa ka laqi maho. Mita ku naq wah. Ni mnaq lahi pnaq lubuy mu. Tama spngun, spngun. Uga hami patas na kiya. Patas manu? Patas pnatas ni, ga ni ga? Oh, apa ga? Patas niya? Niqan ni ji niya, kiya ka spngun, klaun ka ji ka do, kiya ka klaun su naq dami. Oh. Ini su klai ka ji na do, uga su naq klaun wi. Ji manu ptasan na, ji kiya ga? Ptasan na ji Nihong. Oh. Ini ku patas ji Nihong yaku. Matas ku ji Truku. Oh, oh. Oh, ngu patas ni ke? Kiya naq na tetap ini ke bagus. Wu, dhuq 12. Dhuq 12? 12 saya ga. Oh, 12 hang. Oh. 12 wu. Oh. Ya, ini naq angan so sayang, so sayang ka naq mangan so sayang. Uga hami nung kiya. Asi ka ma iya naq mita so lnlungan ta wi ya hang. Ini ku biyaw mangan yaku. Mba ku kari do sbiyaw, naqah lnlungan ka nu so, ini naq usa usa. Oh, ini naq usa, ini naq pangan. Manu nga. Oh. So kiya sa. Oh. Ga na, kiya ka mangan ku kiya do. Uxay kantang wah. Mhapuy nami, smalu ku hlama kulu ya. Langsi hlama kulu tbula. Hlama mi, kiya sang. Mhapuy ku hlama tbula mi, mhapuy ku wawa. Kang msa lmiqu ka snaw mu. Wawa pada ga. Kuyum bgu. Ku mhompaw no, yang cengkway duri ya. Oh, inu ya. Asi ka saw kiya mi. Do mimah nami sinaw hang. Mimah ka sa nami mlawa Kiko. Kiko? Wada mhuqil na bubu Lulung ni ya. Bubu Lulung. Alang Kiko, tahi? Kiya so Kiko kiya. Tahi ni kini. Cece Taro. Cece Taro. Oh. Ya bi uga su klaun hang. Klaun. Kiya. Tru nami. Sa mdadang daha naq apa ami ya. Oh. Cece, mswai ka bubu daha. Ni kiya sa mlawa kiya, thiyun ta mi masinang su mi. Diya kin do na tu nami mimah do na tu nami naq da. Malu hlama mi. Kiya ka malu hlama ga, kiya sngkapah ita do ga, kiya imi niya. Oh. Kiya ka imi niya ga. Oh, mkan ta ni do hlama do sngkapah ita da. Sngkapah ita da. Oh, so utux brih o sngkapah ita uida. Manu da musa ta miyah psapah ita ka sejiq do, dkiru malu ka sejiq dami. Oh. Saw kiya. Uxay na kantang uri. Kantang ha. Oh. Piya sejiq da spuhan su? Ini mu klai ka piya sejiq da, ya hbaraw hami nsin ungat, uxay ka sejiq uri. Asi naq mita ka dhiya kami ha.